Hîkayeya ke pabeyê mûnitişê xo ya. Verê berê yew dêrê kehenî de, vartîya wisarîya bi coş û bêwext sek nêvarena, yena xezebe. Seke biwaza tena cayî, wextî û kesan ney, Homayî zî orte ra wedara, yena xezebe. La ancî zî a game de yew hîkaye yena nuştiş. Verê berê yew dêrê kehenî de. Yew hîkayeya bê cayî, bê wextî û bê kesî. Verê berê yew dêrê kehenî de tena yew hîkaye yena nuştiş. Hîkayeyêka qasê yew rebenî, qasê yew qehpike, qasê yew qambustikê nemêrî, qasê yew domana ke mîyanê tarîtîya pîzeyê maya xo de asnawberî kena. Qasê yew tirmî hend bêkes û hend tena. Verê berê yew dêrê kehenî de tena yew hîkaye yena nuştiş. Bê wextî, bê cayî û bê kesî tena hîkayeyêk, beno ke monologêk, dîyalogêk yan zî tena çirûskêk. Verê berê yew dêrê kehenî de gire bi gire yew hîkaye yena mûnitiş. A ke mûnena Şehrazad nêba zî, gire bi gire yew hîkaye yena mûnitiş. Heman cînî nîya a ke dest bi hîkaye kena û qedênena. Ez rewna zana tu hîkaye tena seba yew xeyal nêna nuştiş. Ez rewna zana yew hîkaye hezar qonaxan ra vîyarena. Ez rewna zana her hewe de yew xeyala bîn dekewna xeyala verên mîyan. Verê berê yew dêrê kehenî de, binê vartîya wisarîya bi coşe de, hîkayeyêk yena nuştiş, beno ke efsaneyêk. Hezar û yew şewan de nêba zî, yew hewe de, yew game de, a gama ke çend toximê bêruh û bêeşqî, qasê hêzê yew guleyî, mîyanê çaqanê yew cînî ra seke biresê yew randewîyê ereymendeyî, hend lez û bez hîkayeyêk yena nuştiş, beno ke efsaneyêk. Semed mi, wexto ke ez xwu bida şinasnayîş yan derbarê xwu de sey bîyografî yew çî vaja, behsê ci bika, behsê xwu bika, çîyo muhîm seba mi o yo ke mi dinyaya edebîyatî senî nas kerd. Ez senî dekewta mîyanê na dinya. Tena sey yew nuştox nê, yanî sey yew wendoxî zî, sey yew cînî, sey yew kes, sey yew însanî mi na dinya senî nas kerd. Senî mi na alema ke bêsînor a nas kerd û ez dekewta mîyanê ê alemî bêsînorî, o seba mi zaf muhîm o. Belkî gorê zaf tay kesan zaf erey bo zî, çunkî zaf îmkanêk wina yew, ez zereyê peyn de ez zereyê yew kütüphaneyî de nêameya dinya. Gorê şert û mercanê ma zereyê keyê ma de yew kütüphaneyo zaf pîl çinî bi. La belkî qijekî ra, yanî wexto mi dest bi mekteb zî kerdibi, her tim o çîyok balê mi antêne, mîyanê kitabanê ders de zî ê tay pasajî ke, ma vajîme yanî ê kitaban de, romanan ra, hîkayeyan ra, şîîran ra, wina wirdîyêk wirdîyêk tay tekstî bî. Û mi ê tekstî belkî hezar rey wendên. Yanî o çax ra o mi rê sey yew alemêka bîn, sey yew alemêka bêsînor ameyne. Dima êdî ortaokul de filan mi çi nas kerd? Kütüphane mi nas kerd. Ez zaf zêde şîyên, ameyni. Zafî rey wexto ez ê serran fikirîyena, yanî ortaokul, lîse, ê serranê xortanîya verên filan. Herhalde heme heyatê mi mabênê keyeyî û mekteb û kütüphaneyî de vîyarti. Mi wina, yanî uca de hîna zaf mi a dinya nas kerd. Bîlhassa lîse de êdî mi taqîb kerdên. Yanî kütüphane çi yo? Uca de wexto ti şêrê nuştoxanê cîya-cîyayan merdim vîneno, merdim înan nas keno, waneno, çî keno. Mektebê ma de zî, yanî lîse de yew kütüphaneyo zaf wirdîyêk zî bi, yanî zaf nê, belkî di-hîrê rafî kitabî bî, uca zî mi zaf taqîb kerdên. Mesela yeno mi vîrî, tay mamosteyê mi bî, înan ferq kerdibi, yanî no çîyê min û wendişî. Yew mamosteyê mi, mi rê çî ardîn, yanî sey tekst, çî, Şer û Aştîyê Tolstoy mesela, çar cîldî. Wina her hefte mi rê yew cîld ardîn. Mi o qedîna, îşte dima o bîn, o bîn, wina dewam kerd. Uca de mi no ferq kerd. Yanî tabî gorê ê serran belkî merdim çîyok waneno, zaf fam zî nêkeno, zaf teorî nêzano, zaf çî nêzano, gorê emrê xo, gorê ê şert û mercan. La mi no çî mesela, yanî her tim wexto ti rakewa pê serê mi di yew kitab, ya her tim wexto ez şêra cayê çentê mi di yew kitab. No dima zî dewam kerd, yanî unîversîte zî dewam kerd. Û lîse, newe wexto mi dest pê kerd, sinifa verên şima zanî merdim pêro dersan vîneno. Yanî kîmya, fîzîk, edebîyat, heme çî vîneno. Mi uca di qerarê xwu da, mi va tamam, yanî ez do edebîyat biwana. Ez do edebîyat biwana, yanî hanî ez nêzana çi bibo, çi nêbo filan, ama ez do edebîyat biwana. Heta mamosteyê min ê edebîyatî mi ra çî va. Ya va zaf giran o yanî, wendişê ci zî zaf giran o. Behsê Osmanî filan kerdin mesela. Hem zî badê ci yanî tu zaf rehet nêeşka kar bivîna. Keyê ma zî wina yanî, ê ki şîbî mekteb, ê ki ma ra verî mesela xalê mi filan, ê pêro çî wendibî yanî. Fen wendibî, îşte sağlık wendibî filan. Ê zî tabî sey çî ewnên mesela ra. Yanî merdim çira şêro edebîyat biwano yanî, hîna pratîk, hîna çî ewnên yanî, fonksiyonel yanî ewnên mesela ra. La mi uca di qerarê xwu da û wina zî bi, badê ez şîya unîversîte û beşê çî di, fakulteyê edebîyatî di, mi edebîyat wend, lîsans. Tabî o wext xora beş çinî bî, yanî beşê kurdkî çinî bî û mi bi xwu zî herhalde tehayul nêkerdên ki yanî edebîyatê kurdkî bibo, merdim bieşko ê edebîyatî de, yanî unîversîte wendiş ca verdên. Yew kitab bibo û merdim bieşko yew kitab biwano. Wina yew çîyê mi çinî bî, yanî wina yew der û dorme zî çinî bi. Tamam, mi edebîyat ra hes kerdin. Unîversîte de ez wendekarê edebîyatî ya, qaso ki mi dest ra bamên, mi taqîb kerdin zaf çî. La mesela Diyarbekir di yanî, ez Diyarbekir di bîya pîl. Wexto ma keyê xwu ard Diyarbekir ez 5 serra bîya. Û heta ki mi unîversîte qedna zî nêk wina belkî hefteyêk di hefteyê merdim şêro yew ca seba gêrayîş falan. Ez qet Diyarbekir ra nêvejîyabîya. Reyna zî, zereyê Diyarbekir zî mesela mi heta o wext, yanî unîversîte yew, di, belkî hîrê zî, mi yew kitabê kurdkî zî nêdîbi. Yanî çi kurmancî, çi zazakî. Wina yew çî zî çinî bi, yanî der dormeyê mi zî çinî bi. Tena sey yew wendekar, mi edebîyat ra zaf hes kerdin. Ez wendekara edebîyatî ya, gorê xwu tay çîyan taqîb kena. Wazena tay çîyan bika. Uca zî mesela mi çî kerd, yanî mi qerarê xwu dabi. Hema unîversîte sinifa verên di yanî. Ez do yanî nê karî dewam bika, mîyanê akademî di bimana, belkî tez binusa, çî bika, amadekarîyê xwu zî mi gorî ê kerdên. Yanî ek îngilizkî bo, îngilizkî, çîyê bînî, îmtîhanî bînî bê, çi lazim o seba nê, mi xwu wina motîve kerdên, mi xwu wina motîve kerdib zî. Ge-ge mesela ma, yanî der dormê ma zî vînenê, ê kesê kurdkî nusenê, kurdkî wanenê ya haya înan na dinya ra estê, wina ge-ge zaf, rexneyê zaf tujî mesela benê derheqê şarî de. Îşte şar nêzano, şar nêwaneno, haya şarî kurdkî ra çin ya filan. Yanî ez bi xwu tayê na mesela de zaf zêde nêwazena hendi tuj qisey bika. Çunkî yanî yew raştî zî esta ki, ek merdim a dinya ra dûrî bo, raşta zî, tamam, ge-ge tay çî benê wina, merdim ge-ge nêzdîyê ci beno, ge-ge fikirîyeno ya gelo nê ziwanî di yew çî esto, çin yo filan. La esasê xwu di, wexto merdim mîyanê karî di bo, vano qey ki wexto yew kitab nuşt, wexto zazakî yew lîteratur dî, kurdkî yew lîteratur dî, haya her kesî ci ra esta. Her kes eşkeno zaf asan xwu biresno nê çîyan. La esasê xwu di winî nîyo. Sek mi va yanî ez bi xwu edebîyat ra zaf hes kena. Serebûtê xwu di wexto ez ewnîyena, yanî heta 20 serrîya xwu zî ez taqîb kena ka çi esto, çi çin yo, çi newe vecîyawo, edebîyat senî ver bi yew rayîrê senî şino, klasîkî, yanî her tim wendişê başî zî nê, yanî zaf çîyê xirabî zî mesela mi wendî. Ama mi bi xwu mesela tehayul nêkerdo, mi xwu bi xwu nêpersayo o wext de, 16 serra, 17 serra, heta belkî 20 serrîya xwu. Mi nêvato ya gelo nê ziwanî de zî yew kitab esto, mumkin o ki yanî merdim mesela zazakî ya kurmancî, xwura hîna vêş ma rê kurmancî, yanî ek yew di çî bibo zî herhalde ê zî kurmancî yê, çunkî qe nêbo ti kurmancî televîzyon di vînena, qe nêbo, yanî hîna yew demo lez di û hîna çî ti xwu resnena ci. Qe nêbo ti yew bîlbord di mesela vînena filan, mesela mi dîn wexto ma wext şîn unîversîte filan, ereba ra ti teber temaşe kena, yew bîlbord esto, kurmancî, ona ti kêm zêde fam kena ya hêz dana xwu biwana, o uca di maneno ama, ti şina uca ti xwu vîra kena. Coka nê mesele tay zehmet ê, yanî şar bi xwu zî, yanî heta ki xwu biresno ci filan. Normal dinya de wexto nuştoxan ra persenê, herhalde seba yew nuştoxî no muhîm o, yanî to senî dinyaya edebîyatî nas kerd, ama ê ma de tabî no zî esto. To senî no ziwan nas kerd? To senî, helbet nê ziwanî ma zanê, qijekîya ma ra, gêdeyîya ma ra, ma bi nê ziwanî pîl bî, ma qisey kerdo. La helbet ma texeyul nêkerdên ki, yanî yew kiteb bibo, yew çî bibo. Sek mi va ewna, Kurmancî hîna zaf televîzyon de, der û dorme de, belkî bîlbord filan mi dîni. Kurmancî yew çîyo nuştekî mi rê hîna bi çî ameyn. Yanî hîna yew çîyo mumkun ameyni. La mesela Kirmanckî, Zazakî, Dimlî filan hîna yew çîyo bê îmkan. Û qet ez bi xo zî nêfikirîyayîn ki, yanî o ziwano ki ma zerê keyî qisey kenê, bi ê ziwanî bieşko yew kitab bibo. Serrê ci tam nênê mi vîrî. Mi yew rey heta çî dîbi. Ez vana qey êdî unîversîte çend bi tam nêno mi vîr raşta zî. Buroyê Vateyê Diyarbekir di bi o wext ofîs di. Ez yew rey wina bi meraq yanî şîbîya filan, uca di mi ferheng dîbî. Ferheng, çend kitabê bînî filan. Na her tim sek mi va o macera yew ca di qut beno. Dima mi çî dî, reyna sek yanî çî ci tam nêni mi vîr wextê ci. Belkî 2009 filan bo, ez tam nêzan, unîversîte sinifa hîrêyin di, dîyin di. Bawkê mi, piyê mi çend çî ardibî, yanî çend kitabî wina ardibî. Herhalde yew, yanî yew çîyo hunerî di filan wina vila kerdibî. Uca di çend konferansî mesela filan bî tede. Mi o dîbi, mesela mi çî dîbi. Mehmet Uzun mi tirkî ra wendi, la nêno mi vîr key bi, yanî lîse bi, yan unîversîte bi, Bir Dil Yaratmak. Mesela o kitab xo ra bi xo tirkî yo, la o wext mesela mi wexto wendên Mehmet Uzun tirkî ra, ez ecêb mendên. Yanî mi vatên nika mesela nê çîyê ki, nê cumleyê ki tîya de herikîyenê, yanî gelo mesela nê mêrdekî senî kurdkî nuştê? Kurdkî senî yo yanî filan. Yanî her tim mi rê sey yew çîyo ki zaf dûrî, yanî ez vînena zî reyna mi rê zaf dûrî yeno. Û yew kitabo bîn zî reyna mi dîbi. Mesela o konferansan ra pêk amîni. Ez vana qey uca di yew qisay Malmîsanijî, yanî yew nuşteyê Malmîsanijî bi uca di. Yew teblîxê Malmîsanijî. Ez şaş nêba belkî zazakî ya tirkî bi, çunkî mi tay ci ra fam kerdib. Yanî wexto mi o nuşte wendi, serey mi di wina yew çî bi. Ha, demek ki zazakî çend mewlîdî estê. Dima yanî mi rê çî hîna dûrî ameyn. Yanî alema Dimlî, alema Kirmanckî filan hîna dûrî ameyn. Kurmanckî hîna nêzdî ameyn. Çunkî yanî sey name mi çî eşnawitib, mesela Mehmet Uzun mi eşnawitib, sek mi va televîzyon esto, qet nêbo ti yew bîlbord, yew çî vînena, yew konferans vînena. Ê tay tesîr kenê, mi zî vatin herhalde ziwanê nuştekîyê kurdan kurmancî yo. Yanî mi vatên qey ziwanê kurdkî yo, yanî nuştekî kurmancî yo, yanî kurmanckî yo. Coka mi çî kerd, yanî wexto meraqê mi hemver kurdkî de virazîya. Yanî çi esto, çi çinî yo, mesela mi tabî sey xeyal ama, yew çîyek bibo ez senî biwana filan û çend kitabêk yanî keyê ma di bî, înan ra yew çî bi mesela, antolojî bi. Uca di hem tay hîkayê kurmancî, tay zî tirkî tede bî. Ê kurmancî ra mi dest pê kerd. Heta o kitab tîya ganî yew ca di bibo. Ez wexto dekewna ders unîversîte de, yanî hema hema heme sinifanê xwu de, wexto sey alternatîf yew tekstê wendişî ez bida wendoxan, destpêk de ez hertim bi a hîkaye dest pê kena. Yew hîkaye Firat Cewerî bî tede, Bisiklêt. Yanî nika mesela ez ewnêna ziwanê ci zaf sade, zaf yew çîyo giran nîyo. La o wext tabî seba mi zaf zehmet bi, yanî a hîkaye wendiş, a hîkaye famkerdiş filan. Mi zaf waştên raşta zî ez biwana. Mi gege akerdên wina sey gedeyê qijîk newe dest bi wendiş kenê. Sey înan wina mi bi veng hece hece mi wendên, tay çî mi fam kerdên, zaf çî mi fam nêkerdêne. Şansê mi uca çi bi? Bînaya ma de yew cîrana ma Mêrdînij bî, Gülistan abla. A herhalde yanî mamosteya min a verên a, mamosteya min a kurdkîya verên a ya. O heta çî înan baş bî, yanî zerê keye de înan xwu ra kurmanckî qisey kerdêne. Û a çî zî zanayne. Yanî mesela ferhengê Zana Farqînî keye a di bi, nika o wext sey diyarî da mi tîya o. O ferheng a mesela sey diyarî da mi. Yanî va ti zaf meraq kena, ti wina çî kena. Mi o kitabê xwu hîkayeyan berdêne û ma pîya wendêne. Yanî ez nika fikirêna mesela a zî yew sebrêko zaf pîl hemver mi mot ra. Mi wendêne bi veng a îşte çî kerdên, dubare kerdên ya a wendêne ya wexto mi wendêne çî kerdên, mesela raşt kerdên, vatên no wina wo, no wina wo. Ê ma vaj vateyêk mi nêzanayne, o a pêro mesela mi rê çî kerdên, mi ser o nuştê filan, kitab tîya wo xwu ra. Mi pêro wina ma ser o not girewtên falan. Ma pîya bi o şekla di hîrê hîkayeyî wendî. Tabî o hetêk ra yew bawerî dano merdimî. Merdim vano ya, a, tamam, ez êdî eşkena kurdkî biwana filan, yew çî virazîno. La helbet kurdkî tena bi di hîrê hîkayeyan yew çîyok ti bimusa nîyo. Uca di yew çî mi sere di virazîya yanî. Hanî mi êdî mi hewl da ke ez bimusa filan. La hetêk ra zî sek mi va, ti wendekar a, mekteb qedîya, garînî kar gure filan hanî nê çî dekewnê mîyanê heyatê merdimî. O reyna yew ca di maneno, merdim nêeşkeno zaf aver bero. Dima 2012 de mi zî tabî zanîngeh qedna bi êdî, Artuklu de çî bi, yanî o zaf wina bi name û veng filan yew çî bi, îşte beşê kurdkî xwu ra abî bî, haya mi ci ra bî. O wext yanî ma vatên ya beşê kurdkî uca abî acaba senîn a filan hanî. Zaf têkilîyê mi filan çinî bî. Gege wina ma qisey kerdên mabênê xwu di, ma vatên ya acaba senî yanî beşê kurdkî filan. Dima 2012 de wexto ke unîversîte îlan kerd, va seba masterê bê tezî ma do wendekaran bigîrê, mi zî ser da piro. Mi zî ser da piro, ez ameya. Wexto ez ameya, tabî mi o qiyamet, o hend kesî tîya de dî, mi va herhalde şansê mi zaf tay o filan. La reyna zî mi ca nêverda, la çîyo ecêb o yo ke, mesela ez wexto ameya tîya, mi kurmancî ra serî da piro. Yanî çunkî mi kurmancî qet nêbo tay çî nuştey dî, ez gramer filan tay ewnîya bîya ci, ke verê ci ke ez bêra tîya, êdî mi gramer akerd goreyê mi amadekarîyê xwu kerdên, mi hedirîya xwu kerdêne. Ez ameya tîya roja ke êdî ma dekewnê îmtîhan, mi çî dî, yanî mi çend embazî dî, zazayê, kirmancê, ya va ma do dimlî ra dekewê, to çira wina kerdo, ti zî xwu rê dimlî ra bikewtana filan. Ez bi xwu dimlîya, kirmanca, la mesela mi cesaret nêkerd o wext xwu ra êdî vîyartib de. Yanî çunkî yew çîyo nuştekî filan, bawerîya mi zaf zî bi mi çinî bî esasê xwu de. Dima bi, ez ameya mi tîya de qeydê xwu kerd. Çîyo tewr muhîm seba mi o çîyo ke mi tîya de, Artuklu de dî, herhalde zaf embazê mi zî yanî înan ke tîya de wendo aynî fikir dê. Wexto ma amey, tamam, êdî çî mi sere de virazîya, yanî gramer ez xeftîyaya, ez amîya, êdî ez wexto şina yew kitêbxane yan şina yew kitabroşî, ez ewnêna kurdkî, refê kurdkî çi esto, çi çinî yo. La zafêr gramer, hîkaye, roman, hanî nê çî êdî mi dî, şîîr. O zî sek mi va yanî tamam, êdî kirmanckî zî mi hêdî hêdî dî. La sarê mi no bi yanî, ek tîya yew unîversîte ya. Ma do bêrê tîya de bêtez zî bo, yew master biwanê. Gelo çîyê ci senîn o yanî? Tedeyê ci senîn o? Yanî o çîyo ke ez geyrena tîya de esto ya çinî yo? Çunkî heman wext de çî de zî yanî, edebîyatê tirkî de zî, yanî edebîyat û ziwanê tirkî de zî mi, ez sey wendekarê master bîya. Mi yew serr zî uca dersê xwu qedînayê. Ez wexto ameya tiya belkî şansê mi zî o bi ki o çîyo ke ez geyrayne mi tiya de dî. Alternatîfê ci mi tiya de dî. Yanî hanî ez ameya, wexto ez çî rewnîya, plansazîyê dersan rewnîyaya, namekerdişê dersan rewnîyaya. Aynî mantiq. Çunkî to yew ca di yew lîsans wendo, peyên di tiya zî yew unîversîte ya, wexto ke ti bêra tiya zî ti ê çî geyrena. Yanî mesela nika karê ma hîna zor o hemver wendekaranê ma de, hemver çîyan de. Ganî ma bieşk nifşê neweyî îkna bik, ma înan îkna bik ki yanî yew lîteraturê ma xorîn esto. Ganî xebatê ma hîna başî bê, yew sevîya baş bê ki ma bieşk înan îkna bik ki ê bieşkê bê xebatan a vajî ki ya ha nê çî estê, ez eşkena nê ser o yew çîyo newe awan bika. Yanî Artuklu seba mi yew xeyalşikîyayîş nêbi o heta. Yanî mi tiya de dî ki esasê xo de kurdkî tena roman, şîîr, hîkaye yan zî gramer nîyo. Eşkeno mabênê xo de qat bi qat sey heme ziwanan, sey heme edebîyatan çî bibo yanî, beş bi beş, qat bi qat merdim înan abirno. Yanî çunkî wexto ma amê tiya, dersê ma yê folklor zî bi, edebîyata gelêrî, modern zî ma dî, edebîyato modern zî ma dî, edebîyato klasîk zî ma dî. Ma çî zî dî, rêziman zî dî, gramer zî ma dî, yanî teorî zî ma dî. Wexto ke ti bi ziwanê xo zî ê çî bivînî, o to hîna çî keno yanî, hîna hêz dano to. Yanî xo ra ez yew çî wina geyrayne, yanî na nezanîya min a, ez nêzana, esto. Yanî ta çend sey serr verî ra kurdolojî dest pê kerdo. Yew çî esto, yew dîsîplîn esto tiya de. Yanî na nezanîya min a. Eke ez wazena hanî tiya de xo aver bera, ganî ez hîna zaf ked bida, xo aver bera û bixebitîya. Tiya de yew şanso pîl hetê kirmanckî ra, zazakî ra seba mi helbet şinasnayîşê mamoste Malmîsanijî bi. Seba mi tena nê, herhalde ê wendekarê ke pêrin ke ey ra ders girewta tiya de, o seba pêrin yew şansêko pîl bi. Û mamostey her tim hêz dayn ma ke ma xo aver berî, ma binusî, her tim bi sebir bi yanî hemverê ma de. Hema zî ê notê ke, yanî ê notê ma yê verîn, wexto yew spartek dayn ma, wexto yew çî ma binuştên, bi sebir tek bi tek wina yew bi yew pêro wendên, îşaret kerdên, motên ma. Yanî her tim waştên ke wendekarê ci raşta zî aver şêrê. Û heta şinasnayîşê mamostey herhalde seba mi yew şanso zaf pîl bi. Yanî mi o nas kerd tiya de. Û tabî yew het ra zî, master zî ez bi ey ra xebitîyaya. Şêwirmendê min ê tez bi, yew dîsîplîn zî reyna o mojneno kesî. Yanî ey ra ez zaf çî musaya. Yanî hem hetê ahlakê akademî ra, hetê dîsîplînî ra, hem zî bi zanayîşê ey ke warê ê qade de. O seba mi yew şanso pîl bi. Dima master de helbet mi çî ra, yanî ser o da piro, zazakî ser o ez êdî xeftîyaya. Êdî ez dekewta mîyanê lîteraturê zazakî. Çi esto, çi çinî yo. O wext mesela Vate hûmara êdî peynîya hûmara 30in filan bi, 40 tiya de mesela no qapax de wendekarê Artuklu ê dönem, yanî ê dewreyê verênî çî bi. Yanî tiya ra mesela Vate ewro resaw yanî hûmara 67in. Mesela yanî ez bi xwu zî, mi êdî çî taqîb kerd. Yanî zazakî de kovar bibo, lîteratur bibo, şîîr bibo, hîkaye bibo, çi esto, yanî roman mesela çi esto? Ez dekewta mîyanê ê alemî, mi vero yew bero newe abi. Verêk ez tez binusa, 2013 filan mesela, 12-13, mi tena ê çî wendên. Yanî ê kitabî, kovarî, şîîr, roman, yanî ez çi bivîna zazakî, folklor, mesela demeyêk mi zaf zêde folklor, metnê folklorîk wendê, seba ke ziwan hîna aver şêro. Ferhengî, yanî ez çi bivîna, mi her tim ê wendên ke ziwan bêro bireso yew mecra. Mesela ez bi xwu wexto mi çî di wendêne, yanî mi normal edebîyat wendêne, folklor mi rê sey yew çîyo ke êdî wextê ci temam bîyo, êdî do hanî ma rê yew faydeyê ci çinî bo. Yanî ez wina ewnîyayên folklorî ra. Badê ke ez ameya tîya, helbet ez nê çî fikirîyaya. Yanî hanî folklor temam, seba ma muhîm o. La reyna zî wina mabênê min û folklorî de, mabênê min û metnanê folklorîkan de yew mesafe bi her tim. La tîya de bîlhassa seba zazakî mi ferq kerd ki xezînaw tewr pîl seba ma folklor o. Yanî ê materyalê xamê ki ma şinê qad ra, ma arêdayê pêser kerdê, çira muhîm o? Mesela o wext mi çî zî wendên, yanî estanikê Sêwreg zî wendên, ê Çewlîg zî wendên, ê Dêrsim mesela verê cû seba mi zaf zaf zehmet bi. Yanî çunkî hem ti çîyo zî yanî sey cografya zî ma yewbîn ra dûrî bî. Cîranê ma mesela, ez fikirîyena cîrananê ma, pêro yanî kurmancî bî, tirkî xwu ra ma zanayne, kurmancî zî yanî, zazakî zî. Nêno mi vîr ez nê ziwanan key musaya, la qet nêno mi vîr ki yanî cuya mi de, qijekîya mi ra problemê min û ziwanî bîyo. Hîç wina yew problemê mi çinî bi. Her tim yanî nêzana, o sey doğal seleksiyon yanî. Ez ê çî mi zanayne. Zazakî zî wexto ti bewnîye ci ra yanî ê Hênî, ê Palî, ê Pîran mesela ma ra nêzdî bî, ma dîyên, qet nêbî cîran filan, la ê Dêrsim mesela, yanî wexto ma lîse de bî, unîversîte de bî, wexto ma deyîrê înan zî goşdarî kerdên. Yanî Metîn Kemal Kahraman ra bigî, Mîkaîl Aslan, wexto ma goşdarî kerdên, yanî belkî sed ra 30 filan ma fam kerdên. Uca ra pê ma vatên herhalde deyîr a, hanî ez nêzana, ya ma fam nêkenê, ya zaf lez şino. La esasê xo de destpêk de, wexto mi wendên zî, seba mi zaf zehmet bi. Yanî ê tekstê hetê ma vacî Gimgim, hetê Dêrsim înan famkerdiş. Nê çî zî îşte bi nê materyalanê folklorîkan esasê xo de aver şinî. Wexto to pêro êdî musaya, peyên de no ziwan tena ziwanê dewa to tena nîyo yanî. No ziwan yew ziwano pêroyî yo. Ti standard zî ganî bizanî. Standardê ci zî esto. Yanî wexto to nuşt o yew çîyo bîn. La sey zanayîş ganî merdim çî zî bizano yanî. Yew Gimgimic senî qisey keno, Sêwregic senî qisey keno, Palîyic senî qisey keno. Tay zî ez dekewta mîyanê nê çîyan û uca de mi ferq kerd ki yanî her ziwan gorê şert û mercanê xo taybetmendîyê ci cîya ya û wexto merdim zî waşt xo aver bero ê ziwanî de, yanî akademî zî bibo, normal nuştiş zî bibo, gorî ê şert û mercan ganî merdim xo rê yew çerçewa û sînorê xebat rono. No bajar Mêrdîn, wexto ez apey de şina û fikirîyena, serê mi de seke bi çend leteyan esto, yanî bi çend gaman esto. Destpêk de, wexto ez 2012 de ameya etya, Mêrdîn, no bajar seba mi destpêk û destpêkê yew çîyê neweyî bi, yew kelecanê neweyî bi, naskerdişê kurdolojîyî bi. Coka yew şibaka newe bî û cuya mi de yew şibaka newe akerd. Dima ey ra di hîrê serrî badî, wexto ke êdî mi qerar da ke ez tîya ca biba, ez keyê xo bîyarê tîya. Verê cû o rast ez tersaya. Yew tersêko pîl bi ke tay zî poşmanî ma nêvaj lê, la tersêko pîl mi de virazîya. Çunkî peyên de ez Diyarbekir de pîl bîbîya. Keyê ma heme embazê mi, derdormê mi uca bî. Sek ez wexto newe roja verîna ke ameya tîya, mi keyê xo de bîle xo zaf xerîb, xo zaf tena hîs kerd. Yanî mi va nika na saet ra pê nê emrî ra dima çira mi wina yew qerar girewt. Heta o wext ez zaf her firsendo ke mi dîn, her ke mi firset bidîn, dimay hefteyê filan, ez şîn Diyarbekir zaf zêde. Badê hêdî hêdî ez musaya bajarî. Esasê xo de yew bajar merdim senî xo aîdê yew cayê hîs keno, yanî keyê merdimî bo zî. Ek merdim bimusê keyeyê xo, ek merdim keyeyê xo de, zereyê keyeyê xo de xo rê yew dinya awan biko, o çîyo ke yanî zaf klasîk Woolf vana yew oda ser bi xo. Ya merdim eşkeno nê sey yew bajarê ser bi xo zî tarîf biko. Wexto ke merdim êdî eşka zarê keyê xo de, zarê keyê xo ra o sîstemok uca de rona, ey ra hes biko, o kar û gurek uca de keno, ey ra hes biko, a dinya kifş biko. O wext zaf zî çî muhîm nîyo, yanî ti Diyarbekir da, ti Mêrdîn da, ti Stenbol da, ti yew bajarê Ewropa da. O zaf zî ferq nêkeno. Xo ra ti şêrî kotî, ti do a dinyayê xo zî xo reyde berê uca. Ez hîna zaf wextê xo keye de vîyarnena. Verê korona zî tay ra zêde wina bi. Ama korona ra dima xo ra sey her kesî ez zî hîna zaf wextê xo keye de vîyarnena. Verê cû helbet ez sey her kesî zaf tersaya filan û destpêk de ez nêeşkaya zerê keyê xo de bîle yew çî bika, biwana bîle. La dima mi ferq kerd ki xo ra ez aîdê na dinya ya. Xo ra ez aîdê ê zerê keyeyî ya. Coka seba mi zî bajar, yew bajar, manayê nê bajarî zî o yo ki mi dinya xo, dinya xo yê nuştişî mi nê bajarî de afirna. Herhalde Mêrdîn do hertim seba mi yew bajarêko zaf zaf taybet bo, hertim do wina bo. Çunkî mi nê bajarî de esasê xo de dest bi nuştişî kerd. Hema hema heme kitabê xo mi tîya nuştê. Ê çîyê mi ke hema çap nêbîyê, mi her çîyê xo tîya de nuşti. Seba mi coka Mêrdîn seba nuştoxîya mi zî, seba mi zî yew bajarêko hertim do zaf muhîm bo ki. Û ez zî zaf ci ra hes kena. Êdî gege bi aşman ez qet nêşina Diyarbekirî. La tîya de ez zaf bi şeklêko bextîyar ciwîyena. Badê ke yanî mi tayê amadekarîyê xo hetê ziwanî ra, hetê wendiş, hetê lîteraturî ra, o çîyo ke ma ci ra vajî literatür taraması, mi kerd, helbet na rê dest bi tez mi kerd, pêvajoyê tezî dest pê kerd. Tez de çî, yanî seba mi zî tay yew xebata surprîz bî, tez bi xo zî. Mesela mi bi xo nêzanenî û raşta ci zî, yanî herêma Qerejdaxî de ma ra zî zaf nizdî yê. Heta cîranê ma zî mesela Qerejdaxijî filan bî Diyarbekir de. Her tim kurmancî ser o ma yê kod kerdibî. Mi bi xo zî nêzanenî, yanî herêma Qerejdaxî de zazayî estê. Pêşnîyazê mamosteyî bi, mamoste Malmîsanijî bi, yanî eşnawitibi, uca de va çend dewî zazayî estê, ti wazena şo bivîni, belkî ti uca ra yew çî veja, do yew çî orjînal bibo. Tabî her ki ma şî amey, her ki ma şî qad amey, ma şî ê cayan amey, ma dî ki çend dewî nîyê, zaf dew ê, ziwanê înan de, yanî helbet ê zî kirmanckî qisey kenê, la êdî heyf ki ver bi kurmancî û tirkî şino. Û mi zî dî ki na xebat do muhîm a, yanî merdim o wext de ganî bikerdêne. Mesela nika ez fikirîyena o wext ê kesî ke mi înan de roportaj kerdê, yew cinî û yew mêrdek, bîlhassa hema zî yanî mi vîr d' ê, zaf îxtîyar bî o wext. Belkî mesela înan nika rehmet kerdo. Û belkî ney ra, yanî ez tabî zaf nêwazena pesîmîst biewnîya mesele ra, zaf wina negatîf. La belkî ney ra 10 serrî badî, 20 serrî badî eke ma şêrê ê cayan, belkî zaf tay kesan ma bivînî ke ê êdî kirmanckî qisey kenê. Bi vatişê înan zazateyî qisey kenê. Çunkî çî bî yanî, sek mi va, kurmancî û ê zaf tê het de û ver bi kurmancî yew çî şino. Wina yew çî bi. No xebat zî o wext, yanî masterê min ê tezê min ê masterî bi. Sek mi va yanî, mi bi xo zaf zî zerrîya mi de o çî bi ke ez edebîyat ser o, teorîyê edebîyatî ser o bixebitîya. La merdim ge-ge gorê şert û mercê xo ganî xebatanê xo gorê ey revîze biko. Na xebat zî wina bî, ez qet zî ci ra poşman nîya. Yanî hem hetê ziwanî averberdişî ra zaf faydeyê ci mi rê bi. Peyên de eke nê zî yew partê, yew qismê dimilîyan ra yew ê, uca zî yanî spesîfîk çend çîyê cîyayî zî bibê, ganî ez înan zî bizana, înan zî bivîna, ê însanan naskerdiş, şîyayîş, ameyîş, no heta zaf faydeyê ci raşta zî mi rê bi. Edebîyat, yanî no mabên de yew çîyo ke belkî seba mi zî surprîz o çî bi ke mîyanê wextî de vejîya teber ke, xo da teber ke, şîîr nuştiş, hîkaye nuştiş bi. Mesela mi bi xo tamam, yanî mi edebîyat takîb kerdên filan ama mesela mi hîç xeyal nêkerdên ke ez yew roj yew şîîr binusa, yew hîkaye binusa. Ez tabî seba na çî zî, nê bername zî tay dekewta mîyanê arşîvanê xo, yew deme ez zana mi çî nuştên, rojnuşteyê mi nuştêne. Heta mi vatên belkî, yanî mi lîse de filan nuştê ca verdayê. La nê, yanî mi vizêr şew na tay ez dekewta mîyanê çîyanê xo, ewnîyaya ci ra filan. Yew demo zaf derg, yanî tamam mi rojnuşteyî nuştên, zaf ê çîyê ke balê mi bancê filan ge-ge wina sey ceribnayîş mi çend çî nuştê. La mesela mi bi xo o curet xo de nêdîn, yanî hîkaye yan şîîr filan. Belkî zî bawerîya mi bi ê ziwanê mi çinî bî. Yanî belkî mi o têkilîyê xwu û ziwanî zaf nêzdî nêdîn. Çimkî hema zî yanî verê zî wina bi, hema ra zî, yanî ez bizana ke yew nuştox bi xwu kurd o û hanî yew çî tirkî nuseno, tay mi rê çî yeno o ziwanê ci, sey mesafe yanî yeno. Mi zî sankî yew çîyo zaf zî, yanî helbet nimûneyê zaf başî zî estê. La mi vatên qey her tim o çîyo ke ez binusê do yew çîyo zaf samîmî nêbo. Peyîn de mesela ti behsê xo kena, yanî edebîyat wina dest pê keno. Verê cû ti behsê xo kena, behsê der û dormeyê xo kena, behsê maya xo kena, pîyê xo kena. Ama ti zana ke ê însanî bi yew ziwanê bînî ya qisey kenê. Wexto hêrs bibê, hêrskerdişê xo bi yew şeklê bînî nawnenê. Wexto hes bikê, heskerdişê xo bi yew şeklê bînî nawnenê. Mi yanî mesela nuştiş tay aver berd kurmanckî, yanî ez ewnîyaya bê hemdê mi belkî zî, ez wazena tay çîyan binusa, 2013 ema. Yanî no bi mi yew curet o. No bi mi yew cesaret o zî, belkî yew waştiş o zî, belkî zî o çîyo ke serran a to zereyê xo de çî kerdo. Yanî fetisnawo, o yew rey de vejîya meydan. Ez bi xo zî tam nêzana. Ya mi hew dî ke qet nêbo, mi tay çî ceribnay. Hîkaye bê, ê çîyêk çap nêbî hema, ê çîyêk tîya de çap bî. Yanî wina mi 2013 ra nat esasê xo de. Mi dest bi nê çî kerd êdî. Edebîyat zî parçeyêke, leteyêke cuya mi bî. Mi êdî nuştên, yanî hîkaye mi nuştên, şîîr mi nuştên. La mi yew ca de zaf lez nêweşanay. Ê her tim zerê çî mi de, yanî sey yew dosya bî. Ez vana qey badê 2016 filan ma dest kerd kovar de weşana. Badê ke tezê mi qedîya, êdî hîna konsantre mi hîkaye nuştê, hîna konsantre ez agêreya şîîranê xo, yanî çunkî şîîr peyên de tu wexto tu nusenê, nusena yew şeklo zaf xam o, înan ser o ez xebitîyaya. Mesela nê kitabê mi de Hîkaye Hewn û Hişyarî de, yanî tîya de hîkaye zaf zaf kanî zî estê, hîkaye zaf neweyî zî estê. Hîkayêk o proseso ke ez vana bîlhesa 2016, 17, 18, yanî ê serran mi zaf konsantre nuştêne, hîkayenê ê serran zî estê. Bi no şekla dekewt zerê heyatê mi û yew şibaka bîn ver bi mi abî. Û êdî mi xo, her ki ez masaya xo ser o ronişta ki ez ewro nê çî biwana ya na makale binusa, mi hew dî ki ez zerê yew alemê bînî de, qelem mi dest de ya, ê çîyê ke mi nuştê ez înan wanena, înan kontrol kena. Êdî mi xo zî îkna kerd ki ganî ez nê her di çîyan, yanî akademî û edebîyatî, madem wina yew gure dest pê kerdo, ganî ez êdî nê her diyan zî heqê ci bida. Yanî hem uja rê xebat bika, hem tîya rê zî xebat bika. Êdî mi no çî zî, hanî, qebul kerd. No çî tabî merdim tersneno zî. Ge-ge, hanî, merdim wexto fikirîyeno nê her di warê ke yewbînî ra zaf cîyayê nîyê esasê xo de. Yanî yewbînî çî kenê, mird kenê. La hetêk ra zî merdim wexto ge-ge zî fikirîyeno, terseno zî. Yanî ney ra 10 serrî badê se bo? Yanî merdim wexto 20 serra bo, zaf çî wazeno biceribno, zaf çî rê sabrê ci esto, tehamulê ci esto. Yanî vano ez do nê ziwanî bimusa, wina bika, wina bika, şêra ney zî bika, ney zî bika. La badê 30 merdim êdî qebul keno. Yanî ganî ti xo qebul bika û yanî ez eşkena çi bika, çi nêka. Mi zî yanî o çî helbet mi tersneno ge-ge. Yanî edebîyat, akademî pîya senî şêro. La êdî no zî qebulkerdişê min o. Ez zana ke ez nêşêna bê nê her diyan zî bika. Çunkî ge-ge mesela ez xo zaf sînor kena, ez vana ganî ez yew çî, mesela yew hîkaye, yan yew hîkaye êdî benê zaf derg, çend mesela sey novel mi dest de nika ez zî nêzana do se bê, yanî bibê roman, yan yew sey hîkaye derg bimanê, novel bimanê. Ez vana ya konsantre, ez do qasê aşmêk tena nê ser o bixebitî. Badê ez hew vînena ke ez mîyanê yew xebata bîn de, mîyanê yew makale de, mîyanê yew tez de, mîyanê yew çî de. La ge-ge zî mesela ez vana ki tamam, heta ke mesela tezê mi nêqedîyo, ez do êdî qet çîyê nêka yanî. Ez hew vînena ke orteyê a xebate de mi her çî ca verdaw û ez yew hîkaye nusena ya ez raştkerdişê yew şîîr kena filan hanî. Tamam, madem wina êdî mi zî no qebul kerd, gorê ey ez xebatanê xwu kena. Tabî edebîyat wina yew çîyê ci zî esto. Yanî merdim wexto dest pê keno, destpêk de zaf yew klîşe o yanî, ya şima çira nusenê? Ya ma çira nusenê? Zaf çîyê ecêbî zî estê yanî. Mesela Marquez vano seba ke embaz û dostê mi hîna zaf mi ra hes bikê ez nusena. Raşt o. Yanî seba ke embaz û dostê ma ma ra zaf hes bikê ma nusenê. Mesela Orhan Pamuk tayê wina sîtemkar, la bi mi yew sîtemo zaf zî raştikên nîyo ke merdim bawerîya xo bi ci bîyaro. Vano seba ke şima pêro mi zereyê nê keyeyî de tik û tena verdenê, yanî ez şima pêrin ra hêrsina û ez nusena. Esasê xo de no yo zî yanî, tamam merdim verê cû behsê xo keno. Verê cû belkî raşta zî, yanî zereyê nê keyeyî de tik û tenya mendişî ra aciz bîyo nuseno. La esasê xo de zî wina yew çî esto ke yew deme ra pê wexto to tamê edebîyatî girewt, to tamê a alema mûnite, yanî tamê fîkşinî girewt, êdî ti bi xo nêwazena ke yanî zereyê nê odeyî ra vejîyê û şêra teber bikewa mîyanê cuya raştikên. Yanî no zî mîyanê wextî de virazîyeno. Wexto to no çî hîs kerd, yanî hetê tema ra mesela hertim yew klîşe o, yanî nuştoxî verê cû der û dormeyê xo ra dest pê kenê nuştişî. Yanî mi zî wexto nuştên, verê cû hertim binhişê mi de o çî bi. Yanî ez hîsîyatê zerrîya xo îşte binawna, bimojna, veja tever, ya ê çîyê ke der û dorme de mi dîyo, yanî ez zî nê wextî de tîya de ciwîyaya, mi zî no çî dî, mi no çî dî, ez behsê ney zî bika, ney zî bika. La yew het ra pê, yew ca ra pê, wexto ti bi xo êdî tayê wina sakîn, tamam, mi ê çî nuştê, mîyan ra wext vîyart, ti agêre ê çîyan, tayê çî to rê zaf çî yenê, yanî ti vanê no zaf tuj bîyo, yan zî no zaf melankolîk bîyo, yan zî no zaf, yanî ti pê qayîl nêbena mesela. Mîyanê wextî de hetê teknîkî ra ti êdî fikirîyena, wexto to yew çî munit, ti vana yew teknîkê nê gelo senîn o? Tîya de mesela do kam qisey biko? Kam qisey biko hîna baş o? Mesela wexto mi na dosya amade kerd, na dosya zaf bedilîya. Mi dest de zaf şî amey zî, çunkî hîkayeyê ki bi serran a mi arê dabî. Namey dosya zaf bedilîya, mîyanê na dosya ra zaf hîkaye aqitîyayê, sek mi va nika di-hîrê dosyayê cîyayê bî ki ê se benê ez bi xo zî nika nêzana. Seba ke wina yew proseso zaf derg de ma na dosya ard pêser, mîyanê wextî de ez bi xo zî na dosya ra zaf çî musaya, sey yew nuştox, sey teknîk, sek mi va, merdim fikirîyeno êdî. Mesela yew hîkaye bî tîya de, mi dahil kerd, hîkaye Şîyayîş mesela. Verê cû zaf hîkayeyêka zaf kan a, yanî belkî 2013 filan mi nuştibi û wexto mi nuştibi zî ez zaf pê qayîl bibîya. Yanî mi rê zaf wina sey yew hîkaye tesîrdar ameybî. Ez vana qey o wext, yanî na hîkaye de keso yewin qisey kerdêne. Badê wexto mi na dosya amade kerd, seba ke a zî yew hîkaye kahan a, mi waşt zereyê na dosya de bibo û yew hîkaye ke wextê ci de mi ci ra zaf hes kerdo. La wexta mesela mi seba na dosya a hîkaye reyna wend, nê, yanî ez pê qayîl nêbîya. Mi va, yanî na hîkaye bi nê şeklî ya mumkun nîyo, ez nêşîna zereyê na dosya de çî bika, mi dîrek ci ra vet. Ama ez hetê ra zî wazena o çî zereyê na dosya de bibo, a hîkaye zî çunkî hetêk ra esasê xo de leteyêk na dosya ya. Ez na rey teknîk ci ser o fikirîya. Ya ez hanî se bika, senêka filan, badê mi va ke yanî wa keso yewin nê, keso hîrêyin qisey biko. Yew keso ke teber ra wa ma rê behsê na hîkaye biko ke belkî o wext ê çîyê ke nika mi çiman de wina zaf çî yenê, yanî ez pê qayîl nêbena, ez o pê qayîl biba. Hêdî hêdî, belkî mi yew hîkaye newe ra binuştêne, hend mi rê giran nêameyne. Hêdî hêdî mi a hîkaye bi yew versiyonê bînî, bi yew teknîkê bînî munite. Û badê ci zî mi va tamam, hîna makul a, hîna baş a. Û ma dekerd zereyê na dosya. Yanî sek mi va, yanî merdim bi xo zî nuştoxîya xwu ra zaf çî museno, hetê teknîkî ra, hetê tema ra, yanî hetê tema ra zî merdim wazeno çîyanê cîya-cîyayan biceribno. Behsê kesanê cîya-cîyayan biko. Çimanê însananê cîya-cîyayan ra behsê tay çîyan biko. Tay zî xwu ra o yo, yanî ek merdim nêwaşt yew heyatê bînî xeyal biko, seba xo bo, seba ê kesê bînî bo, nêeşka xeyal biko ki yanî yew keso bîn senî fikirîyeno, yew keso bîn çi wazeno dinya ra, wexto ki nêeşka ê empatî virazno, ê hember xwu de ya de nêeşka xwu sê ê bînî xeyal biko, bi mi zaf zehmet o xwu ra nuştiş. Tay zî nuştiş no yo yanî. Wexto ki kes eşka yanî xwu sê yew kesê bînî xeyal kerd û ard dekerd zerê yew munitey. Tay zî nuştiş seba mi no yo zî. Heto bîn ra zî mabênê çî di zî, yanî ez hanî hîkaye zî nusena, şîîr zî nusena, roman sey akademî, sey yew warê akademî, yanî tewr zêde ez esasê xwu di belkî zî mi roman wendo, roman ser o ez fikirîyaya, teorîyê romanî ser o, o çîyo ki roman dano ma, seba mi zaf bi qîmet o. Newe newe ez bi xo nika yew çî ceribnena, senî bibo ez helbet nêzana. Mabênê înan di zî esasê xo di ferq esto. Sey qad wexto ti bewnîya ci ra, sey beş ti bewnîya ci ra. Bi mi şîîr nê pêro çîyan ra cîya ya. Yanî şîîr ez wexto ge-ge fikirîyena, hem hetê wendişî ra, hem yanî hetê teorî ci zî, yanî wexto merdim ser o fikirîyeno, şîîr înan ra pêrin ra cîya ya. Yanî mesela şîîr sankî mi sere de, wexto ez çî kena, sankî yew beşê edebîyatî nîya yanî. O hîna çi yo yanî, hanî belkî hîna muzîkal o, hîna muzîkal yeno yanî merdimî rê. Wexto merdim yew çî nuşt, yew hîssîyat esto. Ti bi xo mesela wextê şîîr nêweçînena. Yanî bi mi kes nêeşkeno vajo mesela ez ewro werişta, hadê ez di şîîran binusa. Wina yew çî çinî yo. Yanî şîîr yew wexto zaf taybet wazeno. Û wexto ê taybet de zî vano ke tena ez biba. Tena yanî heme eleqayê xo bidi mi. Hîna nazenîn o. Yew ca ra pê wexto şîîr zî, yanî şîîr helbet tena yew çîyê ku ti bi îlham nusena, wina yew çî zî nîyo. Tamam, o qismo verîn ez her tim ci ra vana şeklo xam. O şeklo xam bi yew hîssîyatî ya vejîno meydan. O wexto o hîssîyat çinî bo zî, mesela ez bi xo, yanî bi ê hîssîyatî çîyêk nênusîyay, ez bi xo pê qayîl nêbena, xo ra çap nêkena yew ca de. Badê ci zî, tabî, o tena bes o, bes nîyo helbet, o şeklo xam ercayê çapî zî belkî nîyo. Badê ci xebat, xebata ci zî çi ya? Xebata ci zî rasta rast vate, yanî ferhengsazî yo esasê xo de yanî. Ti ganî yew bi yew bimûnê, yew bi yew yew aheng çî bikê, yew bi yew ti ganî vateyan rêz bikê, biheriknê. Wexto to bi xo zî wend gere ê vateyî biherikîyê. Tay şîîr no yo. Wendişê şîîrî zî, yanî mesela mi bi xo, sek mi va, yanî ez hîna zaf her tim, yanî wendekarîya xo ra konsantreyê mi roman ser o bi. Dima mi ferq kerd ki esasê xo de ez nêzana şîîr biwana. Yanî şîîr çunkî belkî zî, yanî ewro yew hîkaye, yew roman ti destpêk ra gêna heta peynî qedêno. Mi yew deme tabî şîîr zî wina wendê. Yanî yenê mi vîr çend şaîrî mesela. Badê ci, ya wina sey roman mi dest pê kerdin, rîpelo verên, wexto unîversîte falan ez wendekar bîya. Zafî mesela çî, no îkincî yenî filan, zafê ci mi wina wendî bî yanî. Wina destpêk de sek ti roman wanena. Badê mi ferq kerd ki serê mi de zî yew çî nêmendo. Ge-ge ez yew çî yew ca de vînena, ya ez vana no kamcîn kitabî ra o ecaba filan, zaf weşê mi şino, zaf mi ser o yew tesîrêko zaf pîl verdano. Ez ewnîyena ci ra, mi o kitab wendo. Çira yanî hend o wext mi ser o tesîr nêkerdo? Yanî şîîr yew çîyo hîna nazenîn a bi mi gore. Hem sey wendox, yanî ti nêşina şîîr, şîîr yena to. Ya ti mîyanê yew kitabî de vînena, ya ti yew ca de vînena, ya ti pêro ge-ge yew kullîyatê yew şaîrî pêro ti wanena, to rê apey de o çîyo ke to ser o zaf tesîr keno, di rêzî yew çî manenê. O bi xo çimkî yeno to, o to weçîneno, yanî ti sankî nêweçînena. La hîkaye û roman seba mi yew çîyê zaf cîyayî teswîr kenê, îzah kenê ke ê ver mi de yew alema bîn akenê. Û tena yanî yew munite zî nîyo. Bîlhassa roman mesela, belkî zî tembelîya mi ra, belkî zî ez zaf zêde nêwazena komelnasî ser o biwana, ya sereyê xo bidejna, ya tarîh biwana. Raşta zî mesela ê pêro çîyan ez wazena romanî ser o bika. Ê çîyêk hîna zaf balê mi zî ancenê nê çî yê. Yanî ê nuştoxêk zaf zêde balê mi ancenê, ê nuştoxêk zaf zêde ez ci ra hes kena. Ê kesî yê ke eşkayê komelê xo û însanê ê komelî bimojnê ra, însanê ê komelî bidê şinasnayîşî. Yanî ewro mesela komela ma vac Fransizan, Îngilizan, ya ê bînan, ê Rûsan mesela. Yanî ez klasîkanê înan ra, nuştoxanê înan ra a komel û ê însanan nas kena. Û wexto yanî o çî nîşanê mi da, mot mi, yanî ez ê çî ra hîna zaf hes kena, yanî ê tarzî ra, ê teknîkî ra, ê kesî ke wina nusenê, înan ra hîna zaf hes kena û ê hîna zaf mi ser o tesîr kenê. Tabî roman ma de yanî hema ke zaf newe wo, zaf çî yo. Reyna zî wexto ma bewnî, êdî ma de zî esto, yanî mabênê romanê kurmancî û zazakî de belkî hema hema, Yew seserrêk, 70 serr filan ez vana qey yew wext esto. La reyna zî erjayeyo ke ê kesan no çî ceribnayo. Yanî zaf amatorane bo zî, waşto ke a komel bidê naskerdiş, waşto ke ê însanan bidê naskerdiş. Romanê ma verîn mesela Kilama Pepûgî, ê zazakî, yanî zaf erey ameyo nuştiş, raşt o. Yanî hetê teknîkî ra tamam, belkî tay kêmasîyê ci estê, seba ke romano verên o, belkî zî no zaf normal o. La reyna zî o çîyo ke nuştoxî uca d kerdo zaf erjaye yo. Yanî o çîyo ke nuştoxî uca d kerdo zaf zaf erjaye yo ke zaf mesela weşê mi şibi. Heta behsê yew pisînga ke binê andalî de wina şina. Yanî behsê aya bîle kerdo û behsê yew seserra zaf zaf kan keno. Yanî gorê ma zaf kan keno. Însananê ê wextî ser o ti fikirîyena. Ti vanê ke ha, demek ki o wext însanî wina bî. Hîna zî to rê maqul keno. Yanî peyên de merdim wexto fikirîyeno, yanî ya tamam ma kam ê? Yan zî komela ma senîn a, yanî însanê ma senî fikirîyenê? Yanî roman tay zî nê mojneno ra. Mesela Kilama Pepûgî no heta bi mi serkewta ya. Yanî ha, însanê ê dewrî zî wina bî, wina fikirîyayne. O wext zî yanî tamam yew çîyo pîl esto, yew şero pîl esto. La yew cuya rojane zî esta ke mesela behsê ê zî beno. Coka mesela reyna Zarokên Ber Çem bi mi muhîm o. Bi mi yanî yew çîyo ke esasê xo de nuştox yew çîyo zaf giran yanî uca de moto ra. Yanî reyna esasê xo de çîyo ti komel nas kena, ti însanî nas kena. Yanî ti a komel, ti însananê a komel nas kena. Yanî roman no heta, seba mi hîkaye zî aynî şekil, yanî wexto to mot ra, wexto to nuşt, ti esasê xo de yew resim ancena û ti wina dana. Yanî mesela serûvenê min ê nuştişî zî wina wo, yanî hîkaye nuştiş bîlhassa, yan zî ma vac seba ke hanî tay êdî hîkaye zaf bî derg, ê ke hema çap nêbî. Senî dest pê kenê? Yanî mesela senî mesela merdim qerar dano ke yew çî binuso? Gege bi yew resmî ya mesela mi sere de dest pê keno. Yanî serê mi de mesela yew karakter, yew resim, yanî gege tena yew gam, yew belkî awanşîyayîşê rojî, belkî yew resmo zaf kahan, belkî yew çî, gege bi yew resmî ya dest pê keno. Ti vana ke ez no resmo ke mi sere do ez binusa. Gege bi yew çî dest pê keno, bi yew qisa dest pê keno. Yanî yew qisa to sere de şona yena, şona yena, şona yena, yew rêzik, yew cumle. Ti vana ke yaw seba xatirê na cumle zî bibo, ganî ez hîkayeya na cumle pê bîyara. Ganî ez binusa. Wina aver şino, wina merdim xo motîve keno. Badê aya dest bi yew reqsî kerd. Aya bi nê reqsî sek mi zî xo vîr ra bika. Linganê aya heme bedenê aya bi yew rîtmî kontrol kerdêne. Ez zî engîşta aya ya îşaretî ser ra peraya. Ez gege sereyê aya ser ra, gege kişta aya de, gege hemverê aya ra perayne û her perayîşê mi de vengêko xemgîn mi ra berz bîyêne. Bi vengê mi çilçilayê bînî, înan ki waştêne qaşikê xo ra vejîyê teber, balkone de fir dayêne. Vengê mi, yê çilçilayanê bînan û vengê linganê cînî kewtîbî têmîyan. Cînî bi nê reqsî xo ra şîyêne. Leşa aya mîyanê ereqî de mendîbî. Mi zî waştêne ez biba leteyêk nê reqsê aya û bedenê aya. Ez gege şîyêne mi milê aya ra, gege kiftanê aya ra, gege çijeyanê aya ra niştêne. Gege zî ez şîyêne dekewtêne mîyanê porê aya û heta ki mi ra bameyne, mi boya porê aya yê weşî antêne xo zere. Ez ferq kena ki êdî taqet mi d nêmendo. Seki aya de zî taqet nêmano. Nefesê aya çikêno. La a hema zî reqsê xo dewam kena. La taqetê mi qedîya. Ez hîs kena. Çimê mi vilikî kenê. Ez do hêdî hêdî bikewa. Çîyo peyêno ki ez na dinya de vînena keskîya çilçilayan a. Çilçilayê ki qaşikê xo ra vejênê û balkone ra perenê.